Probinsya. Amay, dito ulit mo. Dito. Ako na lang ang uli. Ang ganda na lang. Ang dami. At Sundang! Ah, sundang mo. Ash? Baby Ash! Di ka maupod? Mahulog ka doon. Ang darahin. Balik ka kahit upuan. Ano din ikaw? Fortnite. Ano ka Fortnite? Ang pwede ba ang awa? Pag maski din lang nakasampo. Yun po naman na. Tapos ko ngayon. Kung kumadto naman ini sa sapa. Ano yun? Ano nga? Sito. I don't know, nadapa. Diri. Ako na mapili. Habo tinapay, pero pag yadto na sa pasakay, ubos naman ang saro na ano. Gutumon dito, wala na. Habo sa tinapay, pero pag yadto sa pasakay, ubos. Wala ang toste. Dako ko niya, nakaduwa na supot. Ito sa may bugasan sa ibabaw. Kay naod mo man dumo na pan. Barakan mo nga. Pagalitan ka ni Dada mo, malangsaon yun na ano. Luwas ka na, baby. Ito sa mama. Ha? Pakagat ko nito. Ay, ano ito? Baka nainitan. Kahapon ba pag-abot? Ay, nag-overnight? Ah, siguro. Ha? Sumbong. Makasali na naman. Pili ko rin siya. Dito na kara Tita Glinda. Wala klase. Sa kuwan. Sa smile, sa Ah, mga klase. Ay, kuwan dito. Grabe na yun. Bahog. Halo-halo na. Ay, sorry naman. Nag-lag yan. Ha? Ha? May nagba-vlog kayo sa gilid. Pagkalayas na kita. Sige man, ano, nagba-vlog ngayon si tita mo, mami, di sige. Sige mo, ano. Magdamag? Kanina ka pa naman balik-balik dun sa kwarto. Ikaw, di ka may istorya. Oo, isa ko rin, ano ka yan? Papakain ka ko yun. Mala, yadto baga kahapon, Papay, na tinagan mo singko? Dito ko nakuha, ho. Ano yung sa pagbakan? Ay, yun, baka yun, no? Didi na mag-agi. Di ko na didi mag-agi, ho. Kay kung dito ka, maliligis ka doon. Kay nabirig na doon na. Ay, wasi-wasi na auditorium. Paghatagi ni Papay, paspas ang dalagan na hali. Sabi ni Mamay, oo, oo naman eh, oo naman eh, oo. Sa Purok Uno, araw-araw sa lima, sa Purok Uno. Ano ba ito? Tatayin na kasi. Ano na? Babay na kay Papay! Pasalubong ko, Ash. Ako naman ang maayo sa imo pasalubong. Pag mahali ako, pasalubong ko, Tita. Ash, pasalubong ko! Makadi na kami. Ash, dili ka doon. Bye-bye! Bye-bye, Choreng! This is Tita, may horse. Ano, may horse? Anong horse? I love it. Sa Agabaw gud, may mga kabayo. Kabayo. Pagula ko araw-araw. Kabayo. Kaya ko na yan. Bye-bye! Bye! Choreng! Pasalubong! Ha? Dito. Dito nag-iintra man niya. Sira. Sa bayanihan, sa pag-intra man sira. Ang mga ganito kan video. Sira. Kailangan mo rin ito. Bakal. Ano, bayanihan. Ano, merienda. Ito ang merienda mo. Ito ang merienda mo. Lalo, ito ang merienda mo. Alis mo sa Pugol. Bene yang gusto rin. Ano, niyan. Ano? Yeah. Para palukan ka na. Palukan. Magkakapit na. Wala. They could change my life forever. Coffee. Well, it's coffee time. Coffee po. Coffee. Kape sa umaga. Bicolana. Coffee po, coffee. La, la. Kasama ang sandaling dati mong saya. Pinipilit. Coffee po. Kape. Hagar. Good night. Good night. Good night sa all.